ขออนุญาตเว้าถึงพ่อใหญ่แด่นิดหนึ่งเด้อจ้ะ อาจจะยาวแด่น้อยหนึ่ง ขออนุญาตเว้าถึงที่เพิ่นว่า ข้อยบ่อยากมีภาระ ข้อยบ่อยากมีพันธะ มีภาระจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าลูกเนาะ ก็มีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ บาดนี้ก็ออกมาสาวไส้ให้กากินล่ะ บาดนี้ก็เว้าว่าลูกจั่งซั้น เมียจั่งซี้ เมียเก่า บอกฮอดลูกว่า บ่ต้องมาใส่นามสกุลละ เอ้า โอ้ ปานนั้นพุ้นติ พ่อใหญ่ เจ้าก็เฮ็ดพิลึกพิโลโพด ในความคิดข้อยนี่ก็ แต่ก็ เพิ่นก็คือสิคิดว่าความคิดของเพิ่นถูกหั้นล่ะเนาะ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า เพิ่นรู้จักกับผู้ใหม่ของเพิ่นนี่มา 40 ปีแล้ว ประเด็นก็คือเรื่องที่มันแดงนี่ก็เพราะลาวโพสต์หั้นแหละว่า มารู้จักกับผู้นี้มา 40 ปีแล้ว คนก็ตั้งคำถามว่า เอ้า ลูกเมียเจ้าอยู่ไทยหั้นเด้ ว่าเป็นภาระ ว่าซั่น อยู่เพราะภาระ อยู่เพราะหน้าที่ อยู่ 40 ปีกับอดีตหั้นน่ะ เพราะหน้าที่ ภาระ แล้วก็ออกมา โอ้ย สาวไส้ เว้าให้ผู้เก่าว่า ประมาณว่า ลูกหั้นอาจจะบ่แม่นลูกเพิ่น อิหยังประมาณเนี่ย โอ้ย อยู่ในคลิปลาว อยู่ในคลิปในเฟซลาว เว้าไปประมาณ คือจั่งว่า โอ้ กลับมาครั้งหนึ่งหั้น คือจั่งว่ากินสาบของผู้ชายอื่น แต่ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าลาวมีผู้ใหม่บ่ ซั้น ป๊าด เว้าฮอดปานนั้น คันในกรณีนั้น ในตอนนั้นหั้นน่ะ ที่เจ้าคิดว่าลาวมีคนใหม่ คิดว่าลูกหั้นบ่แม่นลูกของเจ้า คิดว่า แล้วแต่ว่าเจ้าสิคิดเด้อ คือจั่งว่า คันเจ้าคิดว่าผู้แรกหั้นบ่แม่นของเจ้า แล้วผู้สอง ผู้สาม ผู้สี่ เจ้ามีเฮ็ดหยัง เพื่อ แล้วก็ออกมาเว้าบาดนี้ว่า ข้อยเฮ็ดไปเพราะว่าภาระหน้าที่ เอ้า จั่งซี้ก็มีติสู จั่งซี้ก็มีติ โอ้ เพิ่งเคยได้ยิน เกิดได้ ใหญ่เป็นก็เคยได้ยินแหละเด้อ อิหยังบ่เคยได้ยินก็ได้ยินจั่งซี้ล่ะ อิหยังบ่เคยเห็นก็ได้เห็นนำพ่อใหญ่อันนี้ล่ะ โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย ข้อยว่าเจ้าเซาเถาะ เจ้าเว้านี่ มัน เจ้าก็สิคิดว่า สิเว้าว่าเจ้าของนี่บ่ได้ผิด โอ้ย ทางที่ดีบ่ต้องเว้าซะ อีตนผู้เก่าซั้นดอก เขาก็หย่าก็หยังให้เจ้าละ ต่างคนต่างอยู่ซะ พ่อใหญ่เอ้ย อู้ คัก